Ole, Lai Thiangtho sinna Bible study pan tawng maw. Thungetna khat taw pan tawng. Na theampo piangsak, kote Pa in a piang hi. Van ah tawntung om ka Topa, ka Pathian. Tuni nong hesuakna le nong itna hang kong it hi. Nipi ni thiangtho khat zang khi thei a, Topa hi mun ah kote ki kaikhawm hi. Topa awng, ka ni nuai na Topa nong pai thei hong hi ka le, Topa nangma ni nong pa ni. Nangma tung ah ka mawna ka khialna theampo a thak in nangma nong thiangsuak tua. Topa Pathian awng, nangma kung ah nong dam ko pai thei lai ta in. Topa, nangma nong hilna thu na kammal te tung ah kikhawpna te sung zong ah, Topa Pathian, na telthiamna ka nei thei natu in, Topa nong piak natu in. Na khut sung ah hun theampo Topa Jesus min suang in kong ap hi, Topa Pathian awng. Amen. Tuni Bible study sung ah thulu sia thukhenna, judgment. Thukhenna, Lai Thiangtho sung ah thukhenna ci. Tasia taw sai na te kong nuam. Thukhenna ci ciang a, judgment ci ciang a, တရားစီရင်ခြင်း hi na. Bangbang ci, tua khat, tua bilo i nuntak sung ah i ngaisut khial, i pau khial ciang in, thukham te en dilak i khialna tam pheama, tua theng sia Topa in dik sak ngawl sia in hong thuk pai ve le, tulaitak bang, i to khialna khat om ci le mawtaw hong na tai i that hi zong, i liam pai khat hi zong, tasia, tasia hang hi va, ei ci, ei thu khen hi, tasia hang hi na, tabang kum bang ci ziam ci le, ming te bangbang ci ziam, ming te ka mawna taw hong thuk hi, tabang leitung nung te i zaw tu keima ci bangma. Tuni i khialna, i mawna nisim a ki vawt ve. Khialna, mawna hi le, a zungpi Satan dan hi a, tasia Jesus hong sat zo hi. Tua zawk ciang nisim a khialna te, Topa in hong thuk va tua tawntung ma, hong thuk ngawl a, dan hong pia, ci. Tasia ngaisut tatu dei na in tuni in i kikup tu, thukhenna, judgment ci a, တရားစီရင်ခြင်း hi. Thukhenna ci ciang a, တရားစီရင် ci ciang a, thu omsa khat hu a, tasia paltan hu a thukhenna. A hihang, tulaitak i ngaisut tawntung, i lau bel sia, thukhen tu sia zong ngawl in a, dan hong piak tu sia ki lau. Dan piak ngawl natu a, dan ci ciang a, i khialna. Mawna le khialna zong i kam sung i doi thei tu kisam. Mawna ci sia sia, i luasuk mawna, i zungpi, i sung ah om. Mihing hina taw, mimaw hina sia sia mawna hi a. Ciang in nisim a khialna ci sia sia, nisim a i tat khial sia. Daily sin ci a. Ciang in tasia zong ngaisut tu pha ta. Mawna sia sia Topa Jesus in hong thuak sak zo. Ciang, ei nisim a khialna sia sia, ha lu ve, Pathian in dan hong pia hi le. Dan hong pia ciang sia sia, dan ki pia ci te, i zui tu khat omsa sia i zui ngawl ciang. I na khial thak ci hong pia tu pha ngawl lai. Dan hong piak tu, i lau bel sia dan piak tu. Theampo khat sia leitung ah nuntakna sung ah, to khial tawntung. A to khial tawntung khat sia sia, Pathian in dan pia, ci, တရားစီရင် pa judgment ki pia. Tasia sia, hoi ngawl hen bek khal hi. Lai Thiangtho sung ah, dan piakna taw le, judgment ci, တရားစီရင်ခြင်း ci bangza om ziam ci le, nam nga om hi ci le. Nam nga om a, tua တရားစီရင် judgment, the five judgments ci a, tasia sung ah nga te thu, tuni in tel tu in kong son nuam hi. A masa phitbel in, maw thukhenna a thupi bel sia sia, Topa Jesus i thukhenna hong thuak sak sia sia hi. I tel khial bel sia Lai Thiang sia koi sung ah om ziam ci le, John alian 3, aneu 18 na. Tua sung ah bang ci ziam ci le, Tapa a um te in thukhenna a thuak nawn batu hi, ci. သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူသည် အပြစ်စီရင်ခြင်းကို မခံရ။ Mawna hang le thukhenna thuak nawn batu hi, ci. Tasia thukhenna thupi bel. A hihang a sung ah bang ci ziam le, မယုံကြည်သောသူ, a um ngawl te hi le, Topa Pathian i khat bek a nei Tapa sia um ngawl a hikom, tu mama in thu hong khen zo hi, ci. Thi ta na, tua ta, piangthak in kilai in, i ci tawntung sia tu mama, i sang pan in thukhenna a suak, ki khensa om hi zo. Thukhenna de sa, tawntung thukhenna, Jesus hang ko ma. Tua thukhenna sia sia, kua in thuak sak ziam ci le Jesus in thuak sak, Calvary mual tung ah ama in thi. Tasia, nangma thi tu laang ah thi hi ci sia. Tawntung thukhenna, a masa phitbel, hisia vo ki tel khial. A masa sia, Topa Jesus um va leang, thuak tu ci sia le ki he. A hihang, tuni na um ngawl bu ne, tuni na thu hong khen zo hi ci sia ki tel nawn ngawl. Tuni thu khen ci bangma le tok bo. Hell le theng bo lai. Hell ngam sung ah, mei sia sung ah om ta, thangba a nungta te, thi dong thi meang ngawl le thi dong ki thuak tawn bo. Kuama hell ci lawng bo, vantung ngam ci lawng bo, thi tik ciang dong sen maw. Tuni, khial kisa mama napi sia, thukhenna thuak sa nginge hi napi sia te, thukhenna a thuak ngawl bang in ki om hi. Hi sia thukhenna, a masapi bel tawntung thukhenna sia, i pho tung, a masapi bel thukhenna. Ei, Jesu a sang sia in thukhenna tua na lut zo ngawl hi ci. Lut zo ngawl hi ci ciang a, hong pai lai tu, a khakbel, tokhum kang thukhenna khawng te zong hong pai tu. Te na, a masapi bel thukhenna ci sia judgment, tua sia tu sia. Tua sia sia i tel tu a thupi bel. Ciang in a ni na, tawntung atu in thu kikhen zo a hi le, tua le nisim in. A ni na sia, nisim khialna hang koma i thuak sia. Kawl te in bang ci ziam le, apyit le dusaraik, apyit om le la mi. Apyit le dusaraik, apyit. Dusaraik ci sia, kaya kan, i ci le sa taw vawt sia, nisim i vawt sia. Tuni Pathian i maingap te sia, Pathian thusim ngawl te sia pan kipan, nisim ma i vawt tawn. Tua sia koma te kipia zo ngawl. Hi na, thukham zui te in a bek in vawt tu laitak, Kawlngam khawng ma sia, bang ciam te, Laithiangtho sung pai le, a kha taw in a thiangtho te bek in vantung ngam ma tu ci sia. Tua sia sia tuni thiangtho kul lai hi ci na. Eima Topa Pathian in a thong a hong piak a Tapa tungtawn in, ama thukhenna thuak zo leang a, hong thuaksak zo leang a, hong pia. I upna sia sia. Eima ding zo tawntung tu kiu, len zo tawntung tu kiu. Hi na, tua om na lak ni teeksa pa om ba i, tua sung a ngiau no le zawng taw son te le. Hi na, zawng sia ei sang bang lawng tu le tam nawn bo hi, tam na mun a, zang bang kiang a ngia na en le. Amate nui pa sang a kong, sang kong na pang, ngia kong na pang nginge ci. Bang ziam ci le, amate a pui te awm na, a lum na pan in, a ni a ki tu sia. Hi na a pui sia pom zo le, tua sia bek amate a tai ciang zong a ta in pom, a pa, a nu in pom ngawl le. Hi na tua sia sia, a tapa in pom zo in, a tai a pa pom zo in suakta ci. Ci na, zang a ngil in pom man sia, a ta pom te a nai om tu le, wo, suk pai to hi. Hi na ma, a len zo le la, a len zo bek le. Hi na, zawng theology ci, zawng in Pathian vai a lak na. Te a ni na, ngiau no theology ci le na, cat theology ci sia sia, ngiau no te le te. A va na ciang in, ama in len cip toi, a ngawng pan in. Hi na, a ta sia in pom ngawl. A nu in a ta. Tu, ei Tapidaw te upna sung a, tuni upna nga zo ciang a, i Pa ahi Pathian in hong len nginge hi zaw hi. Eima len zo hang, zawng bang a len zo hang a suakta hi ngawl. Tu ei kung, a tawpna dong a thiangtho zo te ci sia sia bang ziam ci ngaisut te, tua sia thiangtho kul hi na, ei upna sia len na tu hi ngawl a, Tapidaw i nuntakna sung a, nisim khialna sia taw i kipeal zawk a, pha vial, pha vial hi cina hi. Hi na tua sia upna a tan tu hi ngawl. Hi na sepna sung a, sep zawkna tu a thianthona sia a kidei lel. Hi na, i sep zawk ngawl pipi, Paul lung a ngawng zong, Pathian i sap Paul lung ngawng zong, ka sep nop bang ka seam bua, ka sep nop ngawl bang ci. I ve sep nop ngawl ci sia sia, a kilawm ngawl nisim khialna sia vawtna ci nopna. Hi ciang in tua thukhenna, a masapi bel sia sia, tawntung atu in thukhenna, tua sia sia Topa Jesu in tu nung kum 2000 hun lai in hong thuaksak zo. Tua sia ama a um theampo sia sia, tua thukhenna tua sia a thuak nawn ngawl. I suakta sia tua sia. Hi na Calvary taw ma pai vawt sia tua sia, lam zong in, Topa Pathian in a ta hong kai kikna sia. A ta sang a, a ta za hong kai kikna sia. Tua thukhenna. Tua sia sang bua na le tuni ma thukhenna thuak zo hi ci. Hell tan thu kikhenna om hi la. Na, ei sia Pathian taw omkhawm tu in Topa in thukhenna hong piaksak zo a. Tuni in i tel tu sia tua thupi bel hi. Na, tu khatvei ciang a, Topa Jesu tua ciang in thukhenna tho lang i ci dimdiam tu sia, tua sia sia, ei thu-um tatak te tu in tua sia om nawn ngawl tu, thukhenna ci sia om nawn ngawl tu le. Ni na, a ni na, a khat na sia tawntung thukhenna hi a. Mawna hang koma thukhenna sia sia, ei tu in hong kithuaksak zo, tua sia sang theampo nga zo. A ni na, tuni i thuak thei sia. Nisim i mawna sia. Hi na, a khai week Bible study vawt te, a Laithiangtho khan khawng i son ciang kicing tang ma ta na, a thu in a son la. David kumpipa in Salam 51, 53 na khawng sung a son bangma. Ama i nisim khialna sia sia, a ngalkap mangpa i zi taw khialna sia. Khialna sung teng pan bang, ei ci le sa taw nuntakna sung a, khialna a lian bel khat hi le nu le pa mawna sia. Hi na, tua sia sia a kimu thei long, zawn na tampi om leitung sia. A zawn a phul zo ngawl na, i khial te nisim khialna sia. Nisim khialna sia, thukhenna, daan hi ve tu sia sia. Hi na, thomsa khat in nupa kinei sa cikong sia sia, kipal ngul cikong sia ma, nupa sia kamciam Pathian nong kipiang. Ci dong a, a pumkhat tu ki ci. Hi na, te sia sia ki nei ngawl. Nei ngawl hu a, Pathian na thu hong khen khawng hi nge. Dan nei tu dong thukhenna ki tu. Ki lo ngawl he khawng thukhenna om hi nge. Te sia sung ah, a te, a no, a me me dong ba i, a nasia ma thu na dong ba i. David kumpipa bang e thu nasia nasia pe ma. A tapa lian bel sia ma ngawn dong na, to lan na. A kumpi za pan na tomvei tai, dui sung khawng ah bu kul. Bek domngawl, tua a khialpui nu taw a nei ta si ngawn dong ci lai ciang na, ama zawk hi khialna sia hu a, ama in nisim a khialna sia zong, a khialna sia tungtawn na, khial thua lai. Bang ci khial thua lai ziam ci le, tua numei sia taw, Bathsheba taw a khial zawk ciang, a pasal that lai zen hi. Hi na te sia, tuni khialna, nisim khialna sia ma pai. A yang Salan 53 sung in kilang. Ka lungdamna hong pia kik tan ci. Ngupkhiatna lungdamna joy of salvation ci sia hong pia kik tan ci. Hi na tuni, ei i lungkim thei mama ngawl. Tuni i nuntakna sung ah Lai Thiangtho zong sim nuam nawn ngawl. Lai Pathian dong i mawsiat. Kei bang hang hoi mi ci ve ngang te na. Bang hang kei tung thuak ziam ci. Pathian i mawsiat hun zong tam te ma. Te sia laitak sia lungkimna ki nei ngawl ve. Te sia sia. Dan hing hi nge. Tu ei dong i nuntakna sung ah haksa te ma. Ka lai sai, i bang tu sa ka lem, Malaysia bek ah pai ngawl tu bang a ci ma. Ma kal suan e teng sia ki sia, ki ta pai ma. Te sia laitak sia, lungdamna ngawl so, thinnopna ngawl, lungmuanna ngawl, Pathian muanna ngawl hi na. Tuni, te sia i nei laitak, i mau laitak maw, i thum laitak sia Pathian sung ah ki om ngawl hi nge. Ei Jesus sang te, a lungkim tawntung, te sia Topa i dei ngai. I cina zong, cidam zong, haksa zong, nuamsa zong. Ei nopsak ciang le phawk nawn ngawl a, i nat ciang le Topa awng ci au. Topa awng ci au san na. I kisap ciang bek na, a yi bo ci emergency. Thungen a, Pathian tung ki au san a. A tawntung, i lungdam bel laitak ton na, Pathian tung ki pe on na le. I he mama, i lau mama laitak, i pe on na sia sia. A lamdang ngawl tu hi nge. Te sia sia, kum khat i kal suan tu, te pi dong nuntakna ta. Hang ei tuai ta, te sia khatvei i thuak ciang, haksatna khat i thuak ciang, sum i nei khawng ciang, i bo so ciang, dom ya khat taw hi dong ciang, tu tua ma khat i thiamna thuak ciang, i thin ngim pai hi. Te sia tabang hang na ci, eima nei ma ki zong. Te sia a hang sia, Pathian mawsiat lele sia, Pathian na dan hong pia hi ba ci. Hi na kei, sia sung khawng pai ma. Maw le ong ci mama khat ong mi ve. Te bang ziam ci le, 2011 kum ah, Thingyan sung ka tapa lai, ka tapa lai ang sia, ang kam maw ton tai le. Maw ton tai sia a piang, a piang pao teng tham po. Ma kham hoi ta na, ang kam pha ki pai. Te sia 2011 kum Thingyan sung hi lui la, April tha 11 khawng ni na. Te sia sia pawlpi sung bang kam za khiam ci le. Tu i siapa ma, ngum na thua, ngum na thua va ngawl a, a tapa te zong hil ngawl ta na, thuakna thuak le na ci, te ciang dong ki za hi. Yang kei bang ma ci ki bang hi yang. Te sia sia keima tun na leo sia, ka tapa i mawna hang thuak, tabang le keima mawna hang thuak maw ci te pawl sia thin ngim pui maw. Kei in hi sia Topa na hong hil tu bang om ziam maw hilna. Danpiakna ci na ka tuat bua. Te ei zong i tuat khial khat sia danpiakna i tuat le thin nuam ngei ngawl. Danpiakna maw, tabang le Topa i sun, Topa Pathian na hong, i ngamtat khial hu a hong thuk kik ziam, tabang le thukhen thuak hi ziam ci ci. Hi na, daily sin ci nisim i mawna sia sung ah thuak ki sa tha ve dan in ki sa tha. Tua ve domngawl a, 2011 ah tabang ka tuak zawk te, 13 kum Yangon pai ma ni kum sa sung ma. Kilang ki mamaw dong tai lele. Ka peang ngong mon, ka liamna mon ki bang. Na ngaisun sun, o Topa na, bang hi ta ci. Hi na tu pawlpi pui te na bang ci ziam ci le. Khatvei thuak sia, ki te leo maw lai tawm tua mama na thuak sak ci dan. Khatvei ngaisut te, ka tong maw ci khawng ngaisun ki te zong, Topa, khatvei pau le maw, sa pau le maw ci bang ma, Topa tua ma dong, thungen a to dong ke ve, dong tan zong, ama i hong piak sia sia hong tawkikna sia, o kam hi liang bo ve hi zong, pha maw sang ngawl a lungkim lel ke hi sia hi ma, ama i nasepna sung ah doi bang pai hong vawt sia nai hong hi tuan bua. Ama a hun khat sung ah pai to na khat lel hi ci na. Topa na danpiakna leang ci a. Hong tuat sak ngawl hi. Hi na hong thukkikna hi bo, dan hong piakna le bo. Ciang thadi piakna le hi bo hi, hi zong hil nopna, hilna. Thadi piakna sia tua hi bo maw. Theampo ai hong hi tuan maw, ci sia tuan. Tua sia nan tuni, nisim a i mawna sia tung ta ma. Kawl te i conscience automatic ci le na me, ci sia maw. Kawl te na automatic te thinsung ah, Mang te conscience clear ci sia. I thinsung ah thiangtho le tu hi ma. Tuni, tu zing pan kipan eima nuntakna sung lawng en kilang daily sin sia sung ah. Nisim mawna sia sung ah i ki dia na tam peu mai. Tua teng theampo Topa na thuak tu hi ka po le. Ama kam i sim ngawl na ama i mel sin a tuni, biakinn pai ka pai tu ma pai ngawl tu na ci mial mawl kong zong Topa i deina ngawl i thinsung sia, ci ni pan kipan. Ki puasa tuni sia biakpiakna sung ah kihel tawm, biakinn ah pai tawm, ka mawna Topa tung ah pulak ta ma na hong thiangsua tu ci sia tu na, i pai tu. Tua teng theampo zong thin hong lam sak tu hi, hi na daily sin ni, tua sia sia thukhenna nam ni na. Ciang na, thukhenna nam thum sia. Thukhenna nam thum sia sia, i thu um sa te. Te tu lo ni masa sung ah kia bang ma. Ni khat i zak na. Hong kilato tu hi na. Kawl te in ting si chin chia, Mang te na rapture ci sia. I son rapture. Hi na Topa Jesus hong tuak ma. Hong lato masa i thu um te. Hong lato ciang a, kum 7 sung sia sia, leitung buppi sia bedan gyi kala om tu hi ci. Tua sia sia, tua hun sung ah thukhenna om tu hi, tua hi. Tua hun sung ah tua ta i lau bel, triple 6 ci a, chauk thone lone, 666, tazik nei sia na leitung uk ta. Ama Topa hi a ci sia bek suakta tu hi ci. Ciang, Topa Jesus um, ken kon zo sia sia ki thatlum tu hi ci. Tua sia thukhenna nam thum sung. Tua sia laitak thumi te ki suakta zo. Tawntung suakta sung om te theampo te tua zong a thuak tu hi ma. Tua sia kua teng ziam ci le, Topa Jesus sang ngawl lai a, thukhen thuak sa om ngei ngei mimaw te le tu nungta lai tu ta na. Tua teng sia sia, Jesus a pom zo lai tu ziam ci a thu ki san ta na te a pom zo ngawl te thukhenna ci na thuak tu hi. Tua sia a pom zo ngawl. Jesus teng kia, Jesus a pom zo teng kia ci na thuak tu hi a, a suakta tu. Ciang na, Jesus no sia kum 7 sung bedan gyi kala sung ah nopsakna nga tu hi, nuamsa mama tu. A zang, tua sia man zo, tua thukhenna sia sia, thukhenna nam thum ni. Hi na, maw, Laithiangtho sung ah, mihing 144,000 suakta tu hi ci sia sia, bedan gyi kala sung ah a suakta te, Jesus ma ci ken kon ngam te, maw, tua teng ci le, te Judah te tu hi ci hi, thumi te tu hi non ngon na, thu um ngawl te le, thu um ngawl a, rapture sung ah leitung ah tang lai te le, Israel minam te hi tu hi. Tua sia kantan zo te po ciang a, koi ong pai ziam ci, tua thukhenna nam thum lo, te thukhenna nam li hong pai tu. Tua sia sia, thumi teng po le Topa Jesus sia sia, second coming ciang leitung ah tuak kik tu hi. Tua sia ciang a, leitung ah tuak kik a, leitung ah kum 1000 sung hong mang tu hi ci. Tua sia sung ah thumi te sia nuam ta, kong son hi de tu ci nai. Tua sung ah, leitung ah kum 1000 mangna ci sia. Tua sia laitak kum 1000 mangna sung ah a nuamsa tu sia sia tuni Jesus sia, tawntung nuntakna sung ah a tum sa te, thukhen masa pui bel sung pan a suakta, thukhenna a thuak Jesus um sa te sia, kum 1000 sung ah mang tu hi, nopsakna te sung sia sia, kum 1000 nopsakna a thuak. Tua sia hun laitak, tua le thu um ngawl te koi sung om ziam ci le, leinuai ci na sung ah amate hek ci a. Mang te na, po anai hi ci u, po anai Hades ci u mi, tua sia sung ah, ti Kawl te na ti yua ci u maw. Ti phung Kawl te na tua sia na sik ki u boi, RC te bang, ama tua Hades ah ngak in thukhen thuak tu hi ci. Kum 1000 man zawk ciang a, bang hong pai ziam ci le, in dai a thum na, a li na sia hong pai. A li na sia, Topa Jesus na, tua ciang thu hong khen tu tuak zo tu, tua sia, tokhum kang mai ah Topa i thu ci. Sol, Mangmuna, Thulakna ci, khan sawm le sawm le kua sung hong ci. Tua sia sung ah thu kikhen tu, thu kikhen ciang a, tuu le kial kikhen tu hi ci maw. Tuu le kial kikhen tu sia sung ah, a pau ci nawn maw. In tu lai bedan gyi kala a hi zong, ciang le tua sung ah om, mi si ta ciang po tho kik tu, Topa Jesus mai ah thu kikhen tu. A ci sia sia, thumi te a hi le, leitung ah tu laitak ama hang po ma, i thuakna, i ngimna te sung ah teal sam te hi a. A zang tua sung ah hoi thuan ci a, tokhum kang sia mai ah thukhenna a thuak tu a, thupi bel sia sia. Tua ciang a, tu bang a sam tu. Bedan gyi lai hi zong, kum 1000 hun lai hi zong, Pathian a um, ama sang ngawl lai, pia tho zong ken kon teng sia sia tua sung ah, tua sung. Kia lai hi le, a um ngawl teng, tuni mama sang ngawl teng hi zong, kum 1000 mang sung zong sang ngawl lai, bedan gyi kala sung zong sang ngawl lai, a um teng sia sia te kia le khen te sia, thau ra mi ai ci sia zong a tho kik tu. Hi na tua sia sia, khatvei la po te, si yang la sung zong mi le, tokhum kang mai ka ding ciang ci. Thu mi sa te taw kum kang mai, a ding thei ngawl. Thu ki sit thuak, a ding thei ngawl, letsong a sang te hi zong hi ci sia. Te sia sia, letsong sanna tu sia thukhenna hi. Nang le kei, tu sung zong ah, in sim a hong, sum khonna sia sia bang ziam ci le. Thei ngawl na, tha mangthang te, Topa Jesus i ngupna thu sia sonna sung kizang thei na. Sum ih piak sun ci sia sia, thinsung taw piak hi a. Piaksak na mihing te, a suakta tu te, ngupna nga tu te, thei na piak hi na. Tua tawntung suakta za sia, a tel za tua hi na. Hi na, na piak sia sia, van ah nget in ne thei ngawl na, nguta te ngu thei ngawl na, kikhol, tha mangthang a suakta te sia te, ih tel zak tu sia hi. Te sia sia, Topa Jesus taw ki si zo ten, thukhen ciang tel ih san tu sia hi. Vantung ah kikhol tavun ci hi le, te sia hun ciang nuamsa tu hi. A khol ngawl te hi le, kha ve lai. Ei sia te kha na, thu son ni le ka sam man. Vantung ah ciang ke, a ngal kap no ko bua, a bu ko ti. Na, ei a khol ngawl letsong sang te po khut beak pui tu maw. Tua bale ei ma letsong sang tu maw. Ciang ki te vang a lang la te thu son om sawl ta te theampo en zong. A tuantuan na, Paul bang en leang, Paul in vantung ah thupha a san tu sia le, ei thupha san tu bangza kilamdang tu ziam ci sia. Ih ngaisun thei le zong. Paul na ama kui tai sia, ama kui tai ci a, ciang ama kui tai ngual i vawtsiatna thuak. Ama kui tai ni lam te zong, ama vawt tawm tu, ngen sak na taw, ama le ama ki support hi. Ciang Philippi pawl, Galati pawl, pi te na hu khawng te lungdam ko hi maw ci sia. Ama tatak mai, a thalaw sia taw na seam ve hi. Ei tu ni na, ih thalaw sia zong, Paul i mai ah, thalaw sia bangma hi. Ih thalaw sia sia, ei ma seam zo te, ih piak zo te sia, ih hanciam te tu. Tu sung ah, hong ho mu, in sim pai na hong ho mu, bum sia sia, te sia sung ah, vantung ah nget te ne thei ngawl tu le, nguta te ngu thei ngawl tu na, a kikhol tu sum hi ci sia zong phawk na tu hi. Te sia sia ni khat ni ciang, te sia tung ta, na piak za tung, na nasep za tung, na thinsung ah na oi za, na phal za, ti dim kam cen na phal za tung ah, Topa in hong ciamte tu, lui ta thong hi ngawl hi. Tawntung nuntakna sung ah ih san tu thupha sia, tua sung ah kikhol hi ci sia, a li na thukhenna hi. Ciang na a khakbel thukhenna sia sia. Te sia zong ki telkhial mama hi, Lai Thiangtho sung ah a khakbel sang ah kan kul, a kan na. Mangmuna lai sung ah hi. Te sia sung ah, van thak le lei thak ci. Van thak le lei thak ka vawt ci. Hi na, van thak ah, New Jerusalem, Jerusalem sia kum 1000 leitung mang na tu sung tua te New Jerusalem khat thak ci. Hi na, pawlkhat te sia thu taw kisai na, a piang piang tu hi na, sonna te tua om hi ve. Hi na, ih son hi le zong ki ni thei ba hi. Te sia sia, van thak le lei thak a theng tu sia, ngupna nga sa te sia, van thak ah a theng tu hi le. Van thak le lei thak sia a theng tu zo. Ciang na, te sia sung ah, Jesus sang ngawl teng le doai mangpa, Pathian sung ah tum thiang bo. Te teng theampo sia sia, thau zam meili ci a, tawntung ngimna thuak lai, a mei bet teak zong hi tu ziam ci ki son thei bo hi zong, Lai Thiangtho sung ah son sa, Topa Jesus sontena sung ah, Abraham le, sorry, sumhau pa le Lazarus sia bang, Lazarus bang sia, Topa Abraham taw Moses taw, Elijah taw Topa Jesus taw om khawm a, a lang khat sia hi le, sumhau pa sia mei sung om hi ci bang. Te sia Topa Jesus son, hong sonkhol hi ta na, hell ci sia zong, te sia om tatak ma hi ci sia. Sabat tang te na, hell om bo. A nopsak tu le, nopsak ma lu ci, hell sia, Topa Jesus ku ta na om hi ci ta na, tu ni te ki nial bo hi. Hi zong, tua van thak le lei thak a theng tu sia sia, ih kithoi na tu sia sia bang om ziam ci le, thu mi tang bo theng, tua van thak lei thak, tua pa taw om tu, haksatna om tu, ngu le tuu no, bawng sahang le pet no, bo sa tang bo sia, Eden, New Eden, tua sia om, hi tu. Eden huan sung sia tua theng hi. Eden huan lui le huan thak sia sia, a kibang lian lian tu kilak law, a nungta hi ni. Te sia sung ah, Lai Thiangtho sia a kipat pan kipan sia tua hi zong te teng lian hi. Tu na, Lai Thiangtho bu, Bible study vawt ciang na, na ngaisutsun leu te. Hi bang na, a hua mi na ngaisut tu khat sia sia bang, om hi nga vawt lai, ciang hi bang kikhen to, kikhen to ti u tua te. Israel minam te sia, tua ma ki la, te sia nung tua ei mi theampo hong ki la, tua ciang thu kikhen to bang hi tu ci theampo. Ciang na, te sia kilak law sung ah, Topa na thukhenna nam nga taw, leitung sia sia a pat pan kipan tawntung ah, khakbel thukhenna nga na sung ah, a khakbel a om tu, thu um mi te sia sia, van thak lei thak, nopsakna, Topa taw tawntung, namang ten blissful life ci a, te sia tawntung a om tu te, te sia tu ni ah, ei thi ngai lai, theng ngai lai, bang ti teng ziam ki son thei bo, Topa Jesus tuak tu zong thei bo hi, hi ka le. Tua sia sia, tua ih tang na, ih lametkholna sia ma. Amate hope ci a, ih lametna ci. Lametna, ih lamet te sia hi tawntung bo. Ih lamet sia khal ve bo, hell ku ka theng thei ziam ci khawng, ih ngaisut thei sia sia, te sia sia, lametna te, lametna lui hi ke ne. Hi na, ih ta khawng te zong, lametna khat. Ih nei ciang a, ih ta te tung ah lametna, ih nei te tung tawn a, lametna bang zong hong pai hi zaw hi. Hi na, ta te thupha piak tawntung ci khawng mawng, mawng le thupha tawntung thupha zong pai le mawng lim sia. Khat ve, tua lametna sia sia, ih ta te tung ah lo lo sia ma nuntakna sung, tu laitak ma nuntakna sung ah, thupha ih san sia lamet bang ma. Ei biakna sung ah om Jesus sang peuma sia, a pha bel sia lam-et tawntung tu hi. Khat vei ciang na kei Topa na dan hong pia bua na hiam ci, khial khol khong sia te suak thei ngawl. Tu ni i sep lam na sia sia Topa tung ah i ap thei pe. I sep zong na sia Topa na hong teptesak nginge hi ci sia. Ama min taw i sep peuma sia lui thong ngei ngawl hi. Tasia tu ni a thupi bel te. I kampau zong, la sak zong, ciang na zong sung zong, hanciam te a, koi a khong sa ham tang ci khong, ciang na tetti zong pang ham tang ci khong. Tasia a lui thong hi ngawl, Topa na hong teptesak nginge. Temple a mai, vantung laibu sung ah i min hong teptesak ba na. Na ei sia Jesus sang bo kipan sa, i min ki ciamte zo hi a. Dan piak tu sung ah om nawn ngawl hi a. Tasia sia tu ni i thukhenna nam ma sung, ta teng temple sung ah a suakta sa, thukhenna thuak nawn ngawl tu hi. John 3:18 sung ah Tapa a um sia na thukhenna thuak nawn ngawl tu hi. A um ngawl sia le tu ni ma in thukhenna thuak hi a ci sia tu hi. Ahihang leitung cile sa nuntakna sung ah tu ni Pa be lam nong pai sia, sia ma sung ah a ni na sia, nisim i khialna sia tuk bang thong hi a. Pe na ka be, i kimun lo bang ma, nisim i khialna hang kom ah thuak tu ci ki um bang ma. David kumpipa ta khong zong thuak hi. Solomon zong thuak, ci bang. Ta ki thuak ciau tiau hi bale sia sia, ta i hang ah thuak hi zawi. Hi na tu Topa Pathian um ngawl, Jesus um ngawl, Jesus ngal vawt kia a khang tawn ngam dam tiau ma, leitung buppa, tua te bang, Arab ngam sung, ISIS khong ten, lei a hau bel khong ten, na thau hi le ma, Jesus a ngal vawt bel. Tate na thuak ngawl kilkel. Ciang tasia leitung to a hi, khuazing topa, doaimangpa a bel te hi. A hau bel lo sam a te hi le. Ei na khat vei hauna sung ah i lung mul lei ciang ama, leitung thupha hi le ta na, tasia sung zo a i kalsuan khialna, Topa na hong heak kik sak thei tu in lai. Accident tuak khong thei zong Topa na hilna zong hi thei, hong sitna zong hi thei, i thin kho ziam ci sakna zong hi thei. Hi na Job bang sia sia, a zi a ta buppi bo, a nganhing theampo bo, ama pumpi ci thak, a lawm te thum hi na na biak Topa son sia in, hamsiat in ci, lungva hamsiat ngawl la, khiak bel ciang na a nei sa sia na sa sia tampi le va. Hi na tasia Job i thuak sia sia ama dan piakna hi ngawl. Job i thuak teng ngaisun la dan piakna hi ngawl. A upna kho ziam. Tu ni ei zong i thuak khial om tha le, ok, dan hong pia hi bua hi. Ka upna hong sit hi ta ci la thei tu hi lai ciang do. Job laibu na sim le, tasia zong na ngaisun ken kong ngen te. Nei sa theampo bo kilkel la, a zi le ta le bo, a khui a inn a bang a nganhing theampo bo hi kale. Khat vei ciang na Topa na pia kik hi, tasia hun sung ah ma a thin kho cinten. A thin kho, kho a hi hu a, Pathian a thei, thin sung sia ta hong muang a ma, Topa thin kho na ma ngual no mai pia hi lai. Hi na doaimangpa na, de za na Job sat ta in ci le, te sia pa sit in. Tasia Topa na khuan pia. Topa na khuan pia a, ama taisan ngawl tu hi ci sia, Topa na, Pathian na he nginge zo. Nang le kei dinmun zong Topa ngai tu ziam. Tu ni zen a khat thuak tu le. Nei, ba ta bang zong khong a ci zong, mawle zong sung ah sum lottery khong te maw, Topa Powerball ci khong te, pau ka bawl lang, Pathian na mangil tu zong khong hi bua nai. Hi na a mangil tu te sia Topa na he nginge ta na, i sang tak khan ngawl ci tong ta na, hong sang tak ngawl zong hi thei tha tu. Tasia zong ki tawng, nisim te li sim sia. A hi zong Hebru sung ah a ci bang ma, note na lamlak ta hi ngawl nu hi ci maw. Lamlak ta ci te maw, ta i koi ngawl te. Lamlak ta ni bua ci. Ka ta tatak kong sang hi ci. Hi na ei mihing te sia Topa na Ama i lim le mel dok ki sia kibang a hong vawt sa hi na. Tasia pa na hong vawt sa hi na, hong vawt pa na a Tapa tung tawn a ta ni a hong koi. Ama muikhan tu na hong koi hi. Ta ama mui tha tu hong koi ei kong. Ei zong i ta te i dei bang a hi ngawl te i hil thei bang ma, nisim hilna, thukhenna sia tasia hong hil tu. Hi na khat vei thupha ta i ngen tua, i tuak khial khong zong om zong ciang na, i thin nuam ngawl na, i muanla khong om ngawl le, Topa, ka khialna bang ziam maw? Kei tung ah hong sit ni ziam maw, hong sat ni ziam ci sia zong i thungetna zong ah i tawn. Tu ni khat vei a lauhuai dan sia sia, David kumpipa te hi zong, Solomon khong te hi zong thuak veve. Sitna bek hi ngawl na, te te dan. Thukhenna hi ngawl. Thukhenna ta ciang sia tawntung tu hi na. Tia dan piakna maw, tua bale sitna maw ci sia. I pumpi, i kam sia na sung, i san ta tawntung tu. Nisim i thukhenna sung zong, yang lu tang khong, nang ngong pi van natna ci te khong a hi zong maw. Bang hang piang ziam ci sia sia, a leitung vai a mihing theampo, Mate 5:45 sung ci bang ma. Bang ziam cile, mi pha te zong, mi sia te zong kibang na ni kong tangsak, kong zusak ci sia sung ah. A ki hel lel no, te sia sia, leitung i la piang i na cin tawi ko no. A hau ciang hau ti lel, zawng ciang zawng ti, zong hau ti, zong zawng ti lel, ci sia na, i thin a nuam zong maw. I nuam ngawl ken kon le ci le sia, ka son na maw e. Sia na leitung ah sia bel khat sia sia, i nuntakna sung ah, i nuntakna tu kisam bel. Teng, i lungmul tawntung na sia kisam a hi ci sia. Bang kisam na ci sia, zong, Topa hong pui tu le ci sia, a lungmuang ngam sia, hei tu pa sang hi, so tawntung hi ci sia. Nisim daily sin sia sung ah, hong uk tu sung ah. Mipil ten a wang ci Laithiangtho sung hong hi boi, Topa na a masa pi bel na, a kammal taw hong hil hi ci. Laithiangtho kammal taw. Ma te tu laitak, mipil ten a W two ci le, three W. A masa pi bel sia, words ci, Laithiangtho kammal. Hi na, Pathian i kammal taw hong hil laitak, te sia kammal tungtawn a kilai thei tu sia thupi bel. Bangma na, na sa na maw thin, thin kiam na, na maw thin-na na piang thei. A kammal sia tungtawn in a Topa na hong hil a. Te sia sung a hia, kipai tu sia thupi. Tuni na maw sia tu bo, ei ma le ei ma ki tel a, te sia a kammal tungtawn a i kilai tu, i kamson ciam te sia, a masa pi bel. A ni na, dan piakna ci, whipping ci, whipping ci ciang si pu kong te i sa na, ciangkhut sia. Hi na Topa na hong sat thei, sat ci ciang na, David kumpi bang sat hi. Ama a khialna sia. Kammal tungtawn a tawntung a keima mihing hi ci David kumpipa na, Pathian mihing, Pathian a lungmul tawntung, a tuucing a hi pa kipan. A bangma nong khial ve. Te ciang, Topa na te kilawm ngawl sa na, ama sat bek dong ngawl, ama khialna hu a. Te sia bek khialna ngawl na, ama khialna khat sia bang om lai ci le, Israel minam te theampo, minam 12 sung pan a David kumpipa ama kumpi hun laitak, bang na vawt lai ziam ci le, bangza hat ziam ci ngalkap sim hi ci. Hi na, kumpi te sung ah zong na sim le, te te Topa na thin-uk sia nam thum teal sak. Te sia nam thum te sung ah, ama nuntakna la pai tu maw, tua hi bale, a mi te theampo sung ah dan thuak tu maw, ci bang, nam thum taw teal sak. Te sia sia, Pathian na a sepna tungtawn a, ama i du sia ai sia, a daily sin sia tungtawn a, Topa na dan a piakna hi. A zi dok khialna sia zawk ciang a, a zi dok khial zawk ciang a, a tapa na to la na, a zi no teng theampo kong mihon mai kong ong pui lai Absalom na, a tapa na. Bangza tam maizumhuai, ama dui sung ong khiu khiau lai. Ya ki, hi na tuni, nisim i kalsuanna sung ah, Topa tung i khialna sia sia, a taktak hi kom na, hong poi thong thong hi le ta hi ngawl. Hai ve lai. Ye tek tu sia a Soe Win ci sia sia, ama pa hi tu lai. Te ama pa so hi. Te sia za ku ma. Chat chan chat ci sia zu ba sia sung ah. Pe Indian ber sia na, lo sung ah mun na thu son. Mun na thu son sia tu sung ah pastor seam sia sia. A ta ku li ci, zu ba sia a. Ka kam pastor, pastor sia, chaplain sia sia. Hi na, te sia na, ama piang thak lawm ngawl hi. Piang thak lawm ngawl ciang a, Saya Soe Win i te than pi man zo te hi. I wui pan, sia na sayapa na bang ci ziam ci le, Saya Soe Win sia, Pathian, ဘုရား ဒဏ်ခတ်လိမ့်မယ်, Soe Win, သတိထားပါ. ဘုရား ဒဏ်ခတ်လိမ့် ci. Saya Soe Win na bang liu ci ziam ci le, sa ada, sa ada nang, Pathian na dan hong te buan te ci lui lam ni. A ci nuamna, ဆရာ ဘုရား ဒဏ်ခတ်မှာ မဟုတ်. A ci nuamna sia pa nang piang thak ngawl a, ta hi ngawl, ta na pa na hil ngawl tu hi ci nuamna. Tuni khan ri, Pa i hilna sia zong i telna, tua a kammal tu ma i tel tu kisam mai. Pa na hilna taw hong thuak sam. Pa na hilna taw dan hong piang ma ci sia ma, dan hong om thei ma, daily sin sia sung. Hi na, te sia sia, i thiang thei a, thungetna taw, kiamna taw, tawntung tawntung a, bang na sung. Tong mi pia, sa man sung, ci bangma pe ni i pai sia sia, mawna pulak tu pai, thungen tu pai, i thungen tu sia sia. Biakinn sung pan i cia kik ciang, maw mai na, ama maina piang na thin, thuman thutak taw a cia kik tu hi. Te cia kik tawntung po lang, i thinsung a nuamna. Tuni biakinn sung i tum ciang na, tuni kong khen, ci teng theampo nisim a khen tu mawna sia tam tu mai. Hi na, te sia sia, tu mi khat sia sia, i pulak ba na le, Pathian kung ba na le, Topa na hong hil thak tu sia lau ve hi ci sia phawk tek tu. Sia na, i thukhenna nam nga ci sia sia i thinsung ah tel thei ngawl na, tua a thupi bel sia thukhenna a masa pi bel, i tawntung thukhenna sung a tum tu sia hong vawtsak sa hi, tawntung thukhenna sia hong sai bo. Mihing theampo, a piang ciang be te atu zong ki vawtsak sa hi, Jesus hong thina. Mihing theampo atu na, ama vawt sa mihing te, ta za sua na tu na, a ta hong thi sa, a ta na hong thuak sa. Tua thuak sa zo ve, ke a tua thuak sa zo ve, a ci te tua. Ta ni a i lua. Tua te sia thukhenna thuak nawn ngawl tu hi liang. I sepna te a, Topa na vantung hong thet te sa. Vantung thet ciang na, letsong sang tu te hi zo. Van thak lei thak ciang, tua ciang na kum tul maangna sia sung zong ah, Topa Jesus taw nuam khawm tu. Topa Jesus na second coming hong pai ciang in a ci maw, Lai Thiangtho sung om sia, Mate 24 pan kipan en to lang, hong pai zo ciang, hong pai ciang in a ci. Thu um mi te kia suk ci te, thu um mi te kia kik tu te hi zo, Jesus a sang thu um a. Leitung pan pua a nga te ciat tu na ngawl. In a, teng sia cian ci na, rapture hong tung ciang, thu um mi theampo sia ki la to tu a. A thi sa thu um mi teng hong tho, tua sia ciang a, eima taw ki ngawm khawm tu. I nu le pa, thu um mi te taw ki ngawm khawm tu. Second coming, leitung ah kia kik ciang na, Jesus taw kia kik tu. Tua sia tawntung thukhenna a hi, eternal judgment sia, tua sia sung ah, tua taw eternal judgment sia sung ah, thutang hi ci a thukhensakna a nga sa. Israel mawna pulak a thutang hina sia hi ci zong a, ei zong thutang, tasia tawntung hina sia sia. Tasia sung ah om sa zo, a dang te sia toi kul ngawl. I kidop tu sia nisim i mawna sia. Tapi law nuntakna sung ah a pha taw i kalsuan tu sia hanciam tu hi tu. Tasia tasia hanciamna hi. Ngupna ngana tu hi ngawl, ngupna nga zo ciang i nuntakna sung ah Pathian dei bang kalsuanna hi ci sia te po tua nisim judgment sia sung ah i ki sit tawntung tu, nisim thukhensakna thuak nuam lale a suak ta suak hi tawntung tu sia te thupi hi. I ngamtatna, pau pui i sepna, eima innkuan sung nuntakna, eima personal nuntakna sung ah tuni ki sit tawntung, ki sit tawntung, ki thiangtho tawntung, thu ngawl dang khat thu ngen thiam khat zong i thiangtho zaw zong a kul hi, tuni nang ma lel lel. Hena thu um mi khat sia video masa sung ah ci bang, thu um mi khat sia mi thiangtho hi ci. Thiampi zo hi ci sia, priesthood of all believers ci sia thu sia. Jesus na sang in thiampi za nei a ci, thiampi za ci a ci sung ah benediction pia thei tu, tui phum thei tu, mingala song thei tu, sapit tui pia thei tu ci sia te sia thiampi te sia ci na tawng. Tuni Pathian mai ah mihing theampo sia thiampi za, ngupna nga sa te sia thiampi za nei zo hi cina sia. Hena leitung ah a ki mu thei teng vawtna teng bek thiampi sa. Hena tua sia thiampi a thupi bel sia, a ki mu thei sia. Tuni ngupna i nga pan kipan thiampi za nga zo a, thiampi za priesthood ci sia Pathian taw. Priesthood a cina thupi sia bang ziam ci le, tanglai na Lai Thiangtho lui sung ah en lang. Thiampi te bek na inn sung ah khen tu, kum khat khat vei a thiangtho holy of holy sung ah tum ci, thiampi bek tum thei. Tua sia tua Jesus Kalvary mual tung a thi ciang te taw a kilaakna a. Kalaka sia a lai ki a, tuni ci sia mihing theampo direct in Pathian taw ki peh thei zo hi cina. In a tua sia thiampi ko no no Jesus a sang te sia thiampi dinmun ah Pathian taw direct a ki sai tuai thei zo. Nang le kei nisim a Pathian taw direct a ki sai tuai tawntung tu sia Topa Pathian deina. Jesus in nang hong tan sia thupi bel tua sia. Pathian tung ngual ngual thungen thei te thungetsak le cina, ki lungmun le tua le pha. A zong ei zia thungen thei, ei zia thungen thei, tabang hi thei. Ci sia a kul ngawlna khat hi ve. Ei tui phum ciang mun kong dong hi ngawl. Tuni na thu leng tam peu mai. Doai zau zong hi tam peu mai. Khat vei kua khua zong veak sung ah hong ding, ken kong keng doai hong zau hun dong. Om mama lai thei. Hena tua sia sang thupi tua sia tuni na thin sung thiangtho mama laitak Pathian taw ni ki zop laitakna sia sia, tua sia thiampi i tu nasep tuai tua sia Topa taw na ki peh te sia. Pathian taw ki law law a, tasia ci a ki kham bang ma na maw. Hena tua sia tuni ngupna i ngana sia a thupi bel tho. Pathian taw ki peh tawntung khat sim i suana tu na, tua sia Topa Pathian deina a i sua kalsuan thiam tu na Topa na khat sim te tung ah thupha hong pia ta hen. Amen.